ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስያትና፣ እግል እለ ሰዓት እላ ለትዳለ አኽባር እቀርብ ልኩም። ሐብሬ። ትልፍዝዮን ኤሪትርያ ምን ታስዓይ እስክ 11 ፈስል ለደርሶ ደረሳ፣ ምን ዮም አርቦዕ 8 አፕሪል ድራሰት እብ ትልፍዝዮን ለእሰብዴ ክምሰል ሀላ ዲብ ነሐብር፣ ክሎም ለከስሶም ደረሳ ክል ምዕል እምበል ሰንበት ምን ሳዐት 10 እስክ ሳዐት 11:40 ቀደም አድህር እብ አወላይ ኸጥ እግል ልታብዖ ነዐዝም። መትፋቀዲ። ኩሉ ምን ወእስክ ኤረትርያ ለከድም ናይ ሸዐብ መዋሰላት ክጡጥ ጀው፣ ምን አረቦዕ 25 ማርስ ሰርላሊ፣ ኩሉ መዋሰላት ክምሰል ባጥራ ላልትፈቀድ ቱ። ለዶል ለፈግራ መምሬሕ እስክ ሐብሬ ብዕድ ልትሀየብ ለመኔዕ እግል መደት ክልኤ ሳምን ክምሰል ጸንሕ ውዱሕ ዐላ። ምናተ ዲብ ዮም 1 አፕሪል ለፈግራ እግል 21 አምዕል ሐዝር ጋብእ ለሀለ መምሬሕ፣ እግል ኩሎም ቀደሜሁ ለፈግረው መምሬሕ ለልአተምም ወለበድል ሰበት ቱ፣ ለእግል ሰፈርያት ናይ ሸዐብ ክጡጥ መዋሰላት ጀው ለሸምል መምሬሕ እብሊ እንዴ ትበደለ ለትራየም ሀላ። እግል ጋብሆት ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ረዘቆት ውሕዳት ውዛረት ድፋዕ ዝያድ 9,325,000 ነቅፋ ትበረዐያ። ተፋሲሉ። እብ አሳስ ለበጽሐነ ሐብሬ፣ ጀብሀት ምፍጋር ጸሓይ 1,600,000 ነቅፋ፣ ጀብሀት ምውዳቅ ጸሓይ 1,250,000 ነቅፋ፣ ጀብሀት ምግብ 1,250,000 ነቅፋ፣ መሕበር መሰዳዳይ አንፋር ቅዋት በሐር 1,500,000 ነቅፋ፣ ቅዋት ጀው 100,000 ነቅፋ፣ ጄሽ ሸዕቢ 815,000፣ ውሕደት መካናይዝድ 500,000፣ መታብዐት ሕዱድ 100,000፣ መርከዝ ተእሂል ቅዋት ድፋዕ 1 ሚልዮን፣ ስታፍ ውዛረት ድፋዕ ህዬ 1,210,000 ትበረዐው። ሕድ እበ ሸቢህ ኤሪትርይን ስካን ጀዳ ወድዋራ ለአንበተው ተበረዓት እብ አተላላይ እብ ወሱክ 100,000 ዶላር ወ77,509 ርያል ትበረዐው። እምበል እሊ፣ መርከዝ መዳፍዐት ድድ ኮቪድ 19 እግል ረዘቆት ዝያድ 1.2 ሚልዮን ነቅፋ ወ171,000 ርያል ሰዳይት ወብዕድ ተበረዓት ገብአ። እብ አሳስ ምን ውዛረት ዓፍየት ለበጽሐነ ሐብሬ፣ መክተብ እፍታእ ወሺኡን እስላሚየ 1 ሚልዮን ነቅፋ፣ ሰብ መአሰሰት አስመረ ከህረበት በህረ ሲመንስ አሰይድ ተክሌ ገብረመድህን ወአሰይዳ ዮዲት በረኸት 50,000 ነቅፋ፣ አፍሪቃ ትጃር ኢጃር መካይን 50,000 ነቅፋ፣ እተ ክምሰልሁመ ዓይለት አሰይድ ብርሃነ ተኻሊ ወልደ ዮሐንስ ምን አስመረ 30,000 ነቅፋ ትበረዐው። እምበል እሊ፣ አሰይድ ዮሴፍ ክዳነ ምስል ዕያሉ፣ አሰይዳ ሰገን ገዛኢ 20,000 ነቅፋ ወ200 በጣንየት፣ ሳክነት አስመረ አሰይዳ ዘምዘም ራጃ አሕመድ 10,000 ነቅፋ ግሩሽ ዲብ ትትበራዕ፣ መሳዕደት ሕድ ወፈዓልየት ሰኔት ለተርኤ እት ቤታ እብ እጃር ለነብሮ ህዬ፣ አስክ ዛህረት ኮሮና በዴ እምበል ደፍዕየት እግል ልስከኖ ሰምሐት እሎም። ሕድ እበ ሸቢህ መሐበር ለለአቀባብሎ ኤሪትርይን ምን ቅብለት አሜሪካ 10,000 ነቅፋ፣ ስሜታ እግል ትሸራሕ ለይሐዜት መዋጥነት ምን አስመረ 5,000 ነቅፋ፣ መሐበር ሐረስቶት መፍርየት ንህብ አቅሊም ምግብ ክልኦት ኩንታል መዓር፣ ሙናድል የማነ ህድአት ኩሒል ዲብ ክል ሰነት እት ሸህር አፕሪል እግል ዝክረት ዋልዴኖም ለለውዑ ለዐለው 2,000 ነቅፋ፣ ስሜታ እግል ትሸራሕ ለይሐዜት ሳክነት አስመረ ህዬ 2,000 ነቅፋ ትበረዐው። እብ ብዕደት ጀሀት ዲብ ሪያድ ስዑድያ ለነብሮ መዋጥኒን እብ ዓመት ዝያድ 171,000 ሪያል ትበረዐው። ምን ሰፋረት ኤሪትርያ እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ዲብ ክል ድዋራት ለልትሐረክ ሐሽመት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እብ ዓመት 35,800 ሪያል፣ አንፋር ሰፋረት ኤሪትርያ 15,000 ሪያል፣ መክተብ ጃልየት 10,000 ሪያል፣ እድንያይት መድረሰት ኤሪትርያ 5,000 ሪያል፣ ሸባብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት 5,000 ሪያል፣ አንፋር አክባር ጃልየት 1,000 ሪያል፣ 80,150 ሪያል ህዬ ምን ለትፈናተው መዋጥኒን ለትፋገራቱ። መርከዝ ሐብሬ ውዛረት ዓፍየት ለለአዳምዕ ወራታት ሰርግል ሀላ። ውዛረት ዓፍየት ምስለ ሓለት ዛህረት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ለልትጻባጥ እግል ሸዓብ ሐብሬ እግል ለሀብ ወምን ሸዓብ ሐብሬ እግል ልትከበት እት ዮም 2 አፕሪል ለከወነዩ መርከዝ ለለአዳምዕ ወራታት ሰርግል ሀላ። ምን መመቅርሐት ናይላ መርከዝ ዶክቶር ሀብቶም ክፍሌ እብ ሰበትላ፣ እብ ሰለስ ሕር ኸጥ ተለፎን በህለት 118፣ 111111፣ እተ ክምሰልሁመ 113388 እግል 24 ሳዐት ትትሀየብ ለህሌት ክድመት እግል እሪና ዲባ ህቦየ ሐብሬ፣ ለሽቁል ዲብ ሰለስ መጆብ እባ ትካፈሎ 18 ነፈር ልትከደም ክምሰል ሀላ ዋደሐ። እምበለ ለህዩቡ መሓደራት ሐብሬ እብ አሳስ ምን መተስለት ለልትረከብ ሐብሬ መታብዐት ለለትሐዝዩ ሽኡን ዶል ለህሌ፣ ምስል ለትከስሶም ጀሃት እብ መተዓዋን ሰዳይት ዲብ ውድየት እብ ነሻጥ ልትከደም ክምሰል ሀላ ፈህማ። ዲበ ሽቁል ሻርክ ለሀላ ፈርማሲስቲ ሙሉጌታ ርእሶም እብ ጀህቱ፣ እት ሐቴ አምዕል ምን 300 አስክ 400 ተለፎን ክምሰል ልትከበቶ፣ እግለ ልትከቦቱ ሐብሬ ህዬ ክማ አህምየቱ ወአውለውየቱ ክምሰል ሰጁሉ ወክምሰል ታብዑ ሐቆለ ወደሐ፣ እተ ዶሉ በሊስ ለለትሐዝዩ ህዬ ክምሰል ጃውቦ እቱ ሐበራ። ለትትሀየብ ህሌት ከድመት ለትትሐመድ ምንማታ፣ እግል ለኸጥ እግል ትርከብ ጅህድ ለጠልብ ጋብእ ሀላ ለልብል እብ ሸዐብ ለቀርብ አስፈ ህዬ፣ ለሰብ ምህነት ኤሪቴል እግል ልሕሰቦ ዲቡ ወሐል ሻፍግ እግል ሊደው እቱ ክምሰል ልስኦ ሐበረው። እሊ ከም እና ዲብ እንቱ፣ ሕውትነት እበ ትብል ስሜት ለትነዘመው ርያድይን ሸባብ እብ ምራድ ኖሶም ዲብ ሐረት ውዛረት ዓፍየት መሐጸብ እደይ ለገቢእ ጎማታት ዲበ አዳለዮት ከድሞ ህለው። እሎም እግል እሊ ፈዓልየት ሰኔት ምና ለአትበግሶ ወርኦስ ሳምን ሑሉፋም ለህለው ሸባብ፣ ምን ለትፈናተ አማክን እበት ከምከማ ጎማታት ለሸቀው መሐጸብ እደይ፣ እብ ገበይ ውዛረት ዓፍየት ሕፍዝ ለገብአ ዲበን ጽጉማም ዓይላት እግል ልትወዛዕ ክምሰልቱ እሙር ሀላ። እት ምዴርየት ፍሮ እት ፈዓልየት መምርሕ ለልትርኤ ሀመሌ እግል ልሸናክ ልጠለብ። እት ምዴርየት ፍሮ እብ ሕኩመት መምርሒ ደያናት ለፈግረው መምርሕ እብ ተማመን ዲብ ፍዕል እግል ልውዓላ፣ ምን መሻክል ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ንትነጄ ለገብእ ጅህድ ነቲጀት እግል ትትረከብ ምኑ፣ ሙደራእ ድዋራት፣ መስኡሊን ደገጊት ወላ ልሰምዖ መትአያስ እግል ልርኡ ልጠለብ ምኖም። እት ክል ወክድ ለፈግር መምርሕ ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል፣ እት እዳራት ደዋዬሕ ማልካ፣ ሮብሮብያ፣ ዙላ፣ አፍታ፣ ኢረፋይሌ ወፎሮም ለትከወናያ ልጃን፣ እበ ወደያሁ መታብዓት ለዐባ ክፋል ናይለ መምርሕ ዲብ ፍዕል ልውዕል ምንመ ሀላ፣ ሕልፍ ሕልፍ እንዴ ቤላ፣ ኢመትአያስ ወኪደት መምርሕ ልትርኤ ሰበት ሀላ መትአያስ ለጠልብ ቱ። እት ሽቢህ መዲነት ፎሮ እግል መሰል ሐረከት ኮድ ሐቴ ለበን ናይ ቤት መኪናት እብ ላሊ እንዴ ኢተርፍ ልትሐረከ ክምሰል ህለያ፣ እስክ ሳዐት 8 ምሴ እግል ልሽቀያ ለሰምሐ እግለን መአሰሳትመ እስክ ሳዐት 9 ወሰር ለአመስያ ክምሰል ህለያ ካሜረት ኤሪና እተ ምዴርየት ለሰጀለቱ ሐብሬ ቱ። እምበል እሊ፣ ዲብ መአሰሳት መሐበራይ ክዳማት፣ እስሉብ መሐበራይ መትፈናታይ በህለት መትራያም ልትከየድ ክምሰል ሀላ እግል ልትአመር ቃድር ሀላ። እግል መራቀበት ዐውል መስተህልከት እበ ከስስ ላኪን፣ ዲበ ሐልፈት ሳምን ወሱክ ርኡይ ምንመ ዐላ፣ ሒለት ክድመት ምዴርየት ኩለን መአሰሳት ለልትናፈዐ እቡ ለሸሬሕ ሸሬሕ እንዴ አፍገረያ ዕዳጋ ከም በዲሩ ክምሰል ገብእ ዋድያት ህለያ። እት ምዴርየት አርዓታ ሕዋናት ዐድ ወከደን ዲብ ሰኔት ሓለት ክምሰል ህለው ተሐበረ። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ምዴርየት አርዓታ ምስለ ህሌት ከረም ቅዝር፣ ቀተሪት ዝያድ ኩሉ ወክድ ሰበት ለምዓ ሕዋናት ዐድ ወከደን ሙነት ካፊ ሰበት ረክባ ዲብ ሰኔት ሓለት ወዓፍየት ክምሰል ሀላ ተሐበረ። ዮም ዓመት ዲብ ኩላ ለምዴርየት እበ ዘልመት ቅያስ ሰኒ ለዐለ እግለ ዝላም፣ ዓጩይ ገምላ ወካፊ አስዕር ሰበት ወዳ፣ ምልአት ከዛናት እንዴ ትወሰከ ዲቡ ንዋዮም ምን ቅሩብ ነብረ ክምሰል ረክበ ለሸርሐው ሰብ ንዋይ፣ እት አድመኖት ቀረቦት ስጋ፣ ሐሊብ ወፍገሪት ሐሊብ፣ ስካን ምዴርየት እብ ዓመት ሽቢህ መዲነት ጢዖ ህዬ እብ ፍንቱይ ዶር ውቁል ለአገዱ ክምሰል ህለው ሸርሐው። እስክ ጋድሞታት ምዴርየት አርዓታ ዳናት ለህለያ ለበዝሐ ሐይዋናት ዐድ፣ እንሰ፣ አጣል፣ አባግዕ ወእዱግ፣ ምን ሐይዋናት ከደን ህዬ ሰገን፣ አራብ ወእድግ ከደን ክምሰልቶም እሙር ሀላ። ንዋይ ቀደም እለ ነብረ እግል ልርከብ ረዪም እግል ሊጊስ ልትቀሰብ ክምሰል ዐለ፣ ሰበት ልትዕብ ለልህይቡ ፈርያት ክመ ልትሐዜ ክምሰል ይዐለ ለሐበረው ለሰብ ንዋይ፣ ከረም ዮም ዓመት እግሎም ወእግል ንዋዮም ለናስብ ክምሰል ሀላ ሐበረው። ከሐይሳም መተንስያትና እግል እለ ሳዐት እለ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ ታማ።